بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nalabit tanu sa paganayan a nauna-nauna a episode tanu sa niya ba series a pantag sa mga tanda nu kabangkit nu dunya, nalabit tanu run i mapangagian tanu siya ba atawa ka ya tanu mambitiara siya ba su mga maitek a mga tanda agu su mga masla a mga tanda. Su mga maitek menem a mga tanda nalabit tanu bun i dua ka klase. Mga maitek a mga tanda a nanggula den, agu mga maitek a mga tanda a da pan nanggula. Su nauna episode, su episode 16, 16, nalabit tanu run ba atawa ka tu den ba i last a nalabit tanu run i mga maitek a mga tanda a nanggula den. Wa bi'idhnillahi ta'ala punan atawa ka pun sa niya ba episode, episode 17, 17 a episode na malabit tanu den siya ba su mga maitek a mga tanda a da pan nanggula taman saguna. Su mga maitek a mga tanda a nanggula den a nauna den a mga nalabit tanu na nalimud ku intu ba sa 75 ka tanda. Sa maya saguna episode na pagpun tanu den sa ika-76 a tanda, bi'idhnillahi ta'ala. Ika-76 a tanda a da pan nanggula taman saguna, pangangatan tanu pan i kanggula nin, pangangatan nu mga Muslim pan, pangangatan nu mga manusia pan, na استفاضة المال وإخراج الأرض كنوزها. Ya nin mana pakasubra su mga tamuk, pakasubra su mga kurta siya sa kanu mga manusia, agu su lupa ipeliyu nin den su mga treasure nin. Sa basa na English, treasure. Su mga bulawan nin, mga kurta nin, atawa ka mga gold nin. U ilayn tanu niya ba tamuk a niya, isa i niya ba sa fitna, a subra i kafitna nin, a kabagel nin siya sa pusung nu mga manusia. Siya sa ginawa nu mga manusia. Su manusia atawa ka su satiman a sakataw a taw na subra i lilini nin sa tamuk a niya. Subra i kaiseg nin atawa ka deket nin sa tamuk. Atawa sa nakakuan tamuk na du den ba sekanin. Bagisamun sa niya ba atawa ka ya bun dalil siya ba su nalabit nu Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an nin بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتحبون المال حبا جما. Tig u Allah subhanahu wa ta'ala, saben-sabenar na kalinian nu ged atawa ka kalimu nu ged atawa ka subra i lini nu sa tamuk, sa kurta, sa mga bulawan. Okay. Amay ka makineg ka sakataw, makineg ka i niya ba tamuk a niya, niya ba mga bulawan a niya ininggay sa sakataw a taw a niya sa lakaw a niya, nakineg ka taw a niya, su taw a niya ininggay kanin sa subra i kaslain a tamuk, subra i kaslain a bulawan. Uged tuna, uged da nin kinua. Makapaginugut ka? Da, di ka makapaginugut. Kagiya di makatagu sa pamikiran ka i aden sakataw a taw a di malini sekanin sa kawasa. Aden sakataw a taw a di malini sekanin sa mga bulawan. Aden sakataw a taw a di malini sekanin sa tamuk. A libre pan i kanggay run. Kena den kalugat sekanin. Uged kailangan makapaginugut ka, amay ka paginugut ka sa gay a mauri, amay ka paginugut ka sa kanu Rasul, amay ka paginugut ka sa kanu Allah, paginugutan ka bun niya ba, kagiya niya ba isa kanu mga kanggula sa gay a mauri, mga kanggula sa magkasiken den u gay a mauri atawa ka kasiken den u kabangkit nu dunya. Ilay nu ba tuna i pitaru nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa satiman a mga hadith nin: لا تقوم الساعة حتى يكثر فيكم المال ويفيض حتى يهم رب المال من يقبل صدقته، وحتى يعرضه فيقول الذي يعرضه عليه لا أرب لي. Tuna i maana nin? Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, la taqumus sa'ah. Saben-sabenar di kabangkit so dunia, taman sa pakalapat, taman sa pakasubra i tamok ania, sa subra ni kasubranin. Pakalapat sa langon o manga manusia, langon o manga manusia kawasan siran. حتى يهم رب المال من يقبل صدقته. So kikuan sa tamok ania na kaproblema dn skanin. Tengkun inggian nin sa sadaka. Para mo man in barasin kanu Allah. Tengkun i kumua sa sadaka nin. وحتى يعرضه, ipanggi nin sa sakatau a tau. Ugaid su ba a tau a inggayan, panggian nin na tunay ptarunin? Tig nin na, لا أرب لي. Tig nin na da dn katagan i tamok anan sia sa raki. Nia ba hadith rawahu al-Bukhari. Adn pan sia sa waro a hadith a tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, ليأتين على الناس زمان يطوف الرجل فيه بالصدقة من الذهب ثم لا يجد أحدا يأخذها منه. رواه مسلم. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, saben-sabenar adn kuma-kuma a timpo a so tau, sakatau a mama, na plibet-libet skanin sa para makanggi skanin sa sadaka a kena tamok, kena sadaka a karatas. A korta na karatas, kena, so golden mismo, na da matun nin a pkua ron. An sia pan a hadith, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tasaddaqu. Tig nin, sinugu nin so manga sahabat nin, sinugu nin so langon o manga manusia. Tasaddaqu. Sadaka kanu kun. فإنه يأتي عليكم زمان يمشي الرجل بصدقته فلا يجد من يقبلها. يقول الرجل: لو جئت بها الأمس لقبلتها، فأما اليوم لا حاجة لي بها. رواه مسلم. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam na samikal kanu psadaka, kagia saben-sabenar adn kuma-kuma a timpo a so tau plakau dn skanin, psugud dn, plapat dn, sa teni kumua sa sadaka nin. Ugaid da matun nin apia sakatau bo a tau a kumua sa sadaka nin sia sa masgit, da, kagia da dn, langon a manga tau kangawasan siran, da dn manga miskinan, da dn kailangan atawa ka da dn a tau a kailangan nin i nia ba manga tamok ania, manga sadaka ania. Tapos adn sakatau a tau, smbagn nin skanin, tig nin sa rkanin, amaika kun kagai sinumia ka sa rkami. Sa nauna a timpo sinumia ka sa raki na kinua ku, ugaid saguna, kena ku dn kailangan. Tunay pkidi aku sa nia ba ipanggi ka nia sa raki. Agu sa tu ba a timpo, makauma i nia ba timpo, makasndit bo so manga tau a minggula siran sa haram. Para bo sa nia ba manga tamok ania, para bo sa nia ba manga bulawan ania. An si hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam tig nin, تقيء الأرض أفلاذ كبدها. Tig nin na saben-sabenar so lupa ipeliu nin atawa ka ipaguta nin so dalm o tian nin. أمثال الأسطوان من الذهب والفضة. Ia dalm o tian nin na manga gold agu manga silver. فيجيء القاتل فيقول: في هذا قتلت. Kailin o nangimatai para tatuna, para panegkawan nin so kaplin atawa ka para sa nia ba tamok ania. Ipagitin sa ginawa nin, ألهذا قتلت؟ Sabab sa namba nangimatai aku sa manga tau. ويجيء القاطع فيقول: في هذا قطعت رحمي. So tau a tinepd nin i kapapagaria nin, tinepd nin i relasyon nin sa manga pagari nin, sabab sa mikawasan skanin, sabab sa tamok. Na tig nin, sabab sa namba tinepd ku so manga pagari ku. Sabab sa namba manga bulawan anan, manga gold anan, manga silver anan. ويجيء السارق فيقول: في هذا قطعت يدي. Pakauma kun su tanegkaw. Tapos madtalu nin i namba manga bulawan anan, manga tamuk anan, tigin, sabab sa namba na natebped su lima ku. Thumma yada'unahu fala ya'khudhuna minhu shay'a. Tapos pasagadan nilan bu i nia ba manga taw, pasagadan nilan bu intu ba manga bulawan antu, intu ba manga tamuk antu, wala ya'khudhuna minhu shay'a. Da pegkuan nilan lun apia sa timambu a bulawan, da pegkuan nilan, ka di den kailangan. Nia ba hadith rawahu Muslim. Kailangan di tanu lipatanan i nia ba kadakel u tamuk, nia ba kakawasa nu sakataw ataw ka rizki nu Allah sa manga tamuk a nia sa manga taw, na kena sabab sa tuna san, sabab ya di tabia ikhtibar wa bala, ya di tabia exam agu batalu sa namba a taw. Ilain pegiday nu Allah u paginugut bun sekanin salkanin ataw ka di sabab sa tamuk anan. Ika-77 a tanda, zuhurul khasfi wal maskhi wal qadhf. Kambuat u pembetuanan a nia sa khasf agu maskh agu qadhf. Tuna i maana nu manga nia ba? Nia ba i matawan tanu sa explain u nia ba a tanda. An sia hadithu Aisha radhiyallahu anha, a pidtalu ni Aisha a tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, yakunu akhiru hadhihil ummah khasfun wa maskhun wa qadhfun. Qultu, ya Rasulallah, anahlaku wa fina as-salihun? Qala na'am, idha dhahara al-khubth aw al-khabath. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kani Aisha, yakunu fi akhiri hadhihil ummah, sabenal sa katapusan nu nia ba manga taw, manga ummah, ummat a nia, ummat Muhammad, katapusan nilan aden pembetuan a pembuat a khasf, aden pembuat, pembetuan a pembuat a qadhf, aden pembetuan a pembuat a maskh. Tapos su Rasul sallallahu alaihi wasallam ataw ka si Aisha, kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, inidsan nin su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anahlaku wa fina as-salihun? Mabinasa kami kun, ataw ka matay kami kun, na aden manga mapia manga taw salkami? Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na'am, uway, amay ka makalapat den i manga kadupangan, amay ka makalapat den i kanggugula sa manga iniharam u Allah subhanahu wa ta'ala. Nia ba hadith rawahu At-Tirmidhi. Tuna i pembetuan sa maskh? Al-maskh su kasambi sa buntal u sakataw a manusia. Kasambi sa buntal in. Nia bun ba i nalabit u Allah subhanahu wa ta'ala a pinanudtul in salkitanu, katawan tanu bun su tudtulan u Bani Israil sa Ashabus Sabt. Su manga taw a sinapalan u Allah subhanahu wa ta'ala silan sa pangawat silan sa gay u Sabt, ugaid na da nilan pinaginuntulan su Allah subhanahu wa ta'ala, sinalimbutan nilan su Allah subhanahu wa ta'ala, tapos ya ini siksa nu Allah subhanahu wa ta'ala na pimbaluy nin silan a manga ubal. Ilay nu ba tuna pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala sia sa kitab in ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa laqad alimtumul ladhina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Nia ba maskh a nia na uquba min Allah, siksa pun kanu Allah subhanahu wa ta'ala kena bu sia sa manga Banu Israil, manga taw nu Israil, kena, langun a manga manusia a penggugulan nilan su iniharam u Allah subhanahu wa ta'ala, penggugulan nilan su dupangan a inibawal nu Allah subhanahu wa ta'ala. An sia hadithu Rasul sallallahu alaihi wasallam, yakunu fi ummati khasfun wa maskhun, wa dhalika fil mukadhdhibina bil qadar. Rawahu At-Tirmidhi. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabenal sia sa manga ummat ku aden makauma salkilan a khasf agu maskh. Tain kun silan, tain masugat nin? Su mukadhdhibina bil qadar, su ahlul qadariyah, su di nilan paginugutan su bagi. Su inibudtud nilan su bagi. Aden pan sia a hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam tigin, yakunu fi hadhihil ummah khasfun wa maskhun wa qadhfun. Faqala rajulun minal muslimin, ya Rasulallah, wa mata dhalik? Qala, idha dhaharatil qainatu wal ma'azif wa shuribatil khumur. Rawahu at-Tirmidhi. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sia sa ummat tanu a nia aden kun maskh, aden kun qadhf, aden kun khasf. Aden sakataw a manga Muslim inidsan nin su Rasul sallallahu alaihi wasallam, kanu intu Rasulullah? Tapus su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinembagan nin sekanin, amayka makalapat den i manga pedsengal a nia. Makalapat den i manga masina a nia a penggamiten nu pedsengal, amayka makahalal den su pakalangut, su khamr. Su khasf menem, tuna i pembedtuan sa khasf? Su khasf, su kaupak nu lupa agu pekanen nin su sakataw atawa ka pekanen nin i manga taw, kaum, madakel a grupo a manga taw, atawa ka pekanen nin su walay, atawa ka pekanen nin su darpa. Ia nin mana na amayka linug, tapus kaukan su lupa, na tu ba, kakan antu, tu ba i pembedtuan sa khasf. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala inisiksa nin bun i nia ba sia kani Qarun, agu sia kanu walay nin, sia bun sa tudtul nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa Qur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fakhasafna bihi wa bidarihil ard. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabensabenar na inupak ami su lupa agu kinua nami, kinan nami, atawa ka inipakan sa lupa si Qarun agu su walay nin. Sabab sa tuna, sabab sa di nin kapaginugut kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab sa kinambinasa nin sia sa dunia. Su qadhf menem na su ba su kaitug atawa ka kabengel sa manga watu. Magidsan bun sa pinggula nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa qawmu Lut. Katawan tanu si qawmu Lut, pinggula silan sa su mama agu su mama kalini a silan, kena menem mama babay, kena menem babay babay, di, su mama agu su mama, su ba su qawmu Lut. Tig u Allah, tapus siniksa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala silan sa nia ba qadhf a nia. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa amtarna alayhim hijaratan min sijjil." Inulugan nami kun siran, initugan nami kun siran sa manga watu. Ebpun sa sijjil. Nia ba a manga siksa, khasf a nia, qadhf a nia, maskh a nia, nia ba a manga siksa na ia nin kasugat su manga taw a nakalapat sa rekiran i kandudupang a nia. Nakalapat sa rekiran i kanggugula sa haram a iniharam u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakalapat sa rekiran i kapanalimbut. Nakalapat sa rekiran i kinalampas iran sa hududullah Subhanahu wa Ta'ala, a inibawal nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a pelampasan intu ba manga hudud. Apia bun aden sakataw ru atawa ka dua kataw, telu kataw, pat kataw, a manga mapia a manga taw ugaid amayka makalapat den i kadupangan, amayka da den pamedsapar sa nia ba kanggugula a nia sa manga marat, na sabensabenar su Allah Subhanahu wa Ta'ala sugaten nin siran langun, iped nin siran langun. Magidsan sa hadith antu, a nalabit tanu bun a pidtaru nu Aisha radhiyallahu anha, kinaidsa nin sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Anahlaku wa finas salihun?" Nagaip su Aisha, mabinasa kami kun, atawa ka matay kami kun, atawa ka masiksa kami kun. Tapus aden manga kaped ami a manga mapia a manga taw. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, uway Aisha, uway." Amayka makalapat i khubth atawa ka khabath. Su kadupangan. Sia tanu bu taman i nia ba episode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.